एम सरना झंडा मल रहचा एड़पा नू, तो सरना झंडा गड़तआ गे एम सोचआ लक्कम, लेकिन एन बाचकन एंग्है एड़पन ता, एंग्है देवर गरिन गुट्ठी, एंग्है भैंसुर गरिन गुट्ठी, तो आर ओतना ध्यान मा चिच्चर, औंगे ले चाला आयो, एम्है एड़पा नू, एंग्है गुतनी नुम, हनी चाला आयो घिसवारी का एन्दरा बरचा, लेकिन आद एकदम अनाब सनाब कछनखरआ हेलरा। तो एन बाचकन कि ई ख़ेत्तता जबता, तो अपने मादी गे चाला आयो अदिन धरम अनिता दे गुया होच्चा। एंगन बालगे कि एंग्है हजरी, एन अज्जु जो एकसन हों बा के एम भटकरआ लक्कम ख़ेत्तता जबता गे। तो आद बालगे एंग्है हजरी चइल बरचा। अइयन ती बार के बालगे औंगे एम तो एम अपने से ठूठा टुली ठूठा टुली ता अनिता दे गी एड़पा नू होच्चा। और फिर रस्ते के हने ख़ेत्तता जबता अनादि प्रार्थना परिवचन तुरुम तीन दिन नू, तीन दिन बरस के हने ख़ेत्तता के बाचा, तीन दिन नू फिर शांति चिच्चा चाला आयो और अदिगी खुशी तुरु फिर एम झंडा गड़ी खड़ा नना लगदम। तो सचमुच इन्ना चाला आयो कृपा और दुआ और आशीर्वाद चिच्चा, इन्ना ई मया गहरी गही दिम मतलब विचार और चाला आयो शक्ति चिच्चा और इन्ना ई सरना झंडा ई पद्दा नू पहली बार गड़रकी रई। सफेद झंडा गा पूजा पाठ मनी दिम, लेकिन नमा गे अख़ना रई कि झंडा झंडा नू नमा गे विवाद नन्ना मल्ला, झंडा झंडा नू कोई भी किसी तरह से समस्या मल मन्ना चाहिए। एन्देरगे कि निंग्है और एंग्है बस की बात मल्ला, जो भी नन्तादस धर्मेस दिम और चाला दिम नन्ती, से ले नीन एकाम भी कोशिश नना कि एन सही रअदन, एन सही रअदन, लेकिन धर्मेस गही आगे नेखय हूँ मल चलरई। नेकिम भी पैरी मंजा तो पुतबरिन रोकआ पोल्लोर, बरसात मने अदिन रोकआ पोल्लोर, इन्ना सरना झंडा इन्ना तागरा तागरा हुरमिस नेथरा लगी तो इदिन भी रोकना आसान मल्ला, या नेकिम रोकआ पोल्लोर। तो एका झंडा निमा गे बढ़िया लगी, आ झंडा नू मना, एन्देरगे नन्ना जातियर भी आर गही तरह तरह के उल्टा सीधा बहुत सारे झंडा रई, लेकिन आर कभी भी विवाद मल नन्नर, तो नमा गे कोहा सोचते हुए, बहुत आसान और सहज सोचते हुए नाम ओन्टा और बहुत ही अच्छा से प्राकृतिक के अनुसार रओत और बिल्कुल अपना एक एक आलारिन सत्य गही रस्ता, प्रेम गही रस्ता, शांति गही रस्ता, सहयोग गही रस्ता और सत्य धर्मेस गही रस्ता में एकना की जरूरत रई। नाम भी बहुत ज्यादा भटककर रअदत, से ले नाम नन्ना समाज तरा, नन्ना खोड़हा तरा, नन्ना धर्म तरा बहुत ज्यादा आकर्षित मंजकत केरकत और नामिम नम्है धर्मन अम्बका चिच्चकत या नम्है धर्म ती गेच्छा केरकत। नमा गे सरना झंडान गड़तआ गे लज्जे चूई कि चाला नू काला गे लज्जे चूई कि चाला आयो हेद्दे काला गे नमा गे बड़ा दुख तकलीफ मनी, लेकिन एन बआ चाहोन कि इन्ना सचमुच नम्है धर्म भाई बहिन जो काम नना लगनर आर गही माध्यम से इन्ना पद्दा पद्दा नू बहुत सारे जागृति मना लगी रई, लेकिन फिर भी अक्कुन नाम आपस नू हूँ ई अपना धर्म नाम समझरआ पोल्लदत कि नम्है धर्म रई, नम्है समाज रई, नम्है खोड़हा रई, नम्है बोली रई, नम्है भाषा रई, नम्है बेचना, नलना, तोकना, हुरमी नम्है रई, लेकिन नाम फिर भी एकासे इन्ना छिन बिन मंजकत, अदिनुम चाला आयो शक्ति झंडा के रूप नू, पंडरू झंडा और लाल झंडा के रूप नू बरआर की शक्ति चिआ लगी रई और हुरमी गुसन कोनो ई झंडा के रूप नू आलर स्वीकार नंजर और स्वीकार नंजका से मना लगनर। तो दगे होरमत इदिन अख़ा, समझरआ, घोखा, विचार नना और नाम बढ़िया से सेवा पूजा ननो, ताकि नम्है ओन्टा भी आलर ख़द्दर हो, पचगीर हो, पेल्लर हो, जोंख़र हो, आर होरमर चाला आयो गही, धर्मेस गही संग नू, अदिगही एख़मूल नू और प्राकृतिक अनुसार स्वभाव रहते हुए नमा गे अरखी रई, झरा रई, बहुत सारे जो नम्है अंदाजी उल्टा सीधा व्यवहार रई, आदत रई, अबड़ा हुरमी अपने आप अम्बरओ कालो। नाम इन्ना कि जतना कोशिश नन्दत अमदम नम्है एसरआ लगी, जतना नाम समटा बेद्दत अमदम टुटरआ लगी। इन्ना रोज प्रार्थना सभा मना लगी रई, रोज नम्है संगठन गही मीटिंग उटिंग मनी, लेकिन फिर भी नम्है एकासे तितरी बितरी मना लगी रई, अदिन समटा गे इन्ना चाला आयो प्रकट मनर की बरचा और इन्ना नमन रस्ता एदा लगी रई। तो एन हूँ मल एदा लगदन, ने हूँ मल एदा लगी, चाला आयो खुद एदा लगी, तो इदिन स्वीकार नना और चाला गही रस्ता नू, धर्मेस गही रस्ता नू बरआ और बहुत ही आसान और सहज तरीका से नमा गे अपना समाज नू स्थित मनर की कोहा से कोहा नलख नन्ते काना चाहिए। तो इदिन एम अक्कुन झंडा गड़चकम, अक्कुन एरा बढ़िया से सुंदर सा अक्कुन ई पिंडा कमचा, जैसे कसे धर्म कंडोन पिंडा रई, से लेखम इसन चाला आयो गही तिंका हिसाब से पिंडा मंजा केरा और पंडरू खज्जे गने जो आस पास जितना भी हन्ने रई, अदिन हुरमी तरकुटी ननर की जो बांस गुटिन नाम पंडरू खज्जे गुटिन एरदत, इदी गही हूँ कुछ वैज्ञानिक कारण रई, तो इदिन भी अख़ना की जरूरत रई। जो भी बैक्टीरिया गुट्ठी हुरमी तरकुटी मनी काली और चाला आयो धर्मेस उपस्थित मनार होरमा गे आशीर्वाद चिअदस। तो ई देखाई दे पिंड कमार के एम कितना दौले से कुन पूजा मनो। तो दगे होरमा तो कुन जय सरना। जय सरना। जय सरना। दगे पूजा मनो। तो मंगू दादा तबार करास, इस इन्ना सबसे पहले इसिम इसन अक्कुन पूजा नना लगी करास और इस बहुत ही शांत स्वभाव और प्रिय स्वभाव। इन्ना ती मला, कम से कम जब से इसकी जन्म करम मंजा और इसकी उम्र कम से कम 70-75 वर्ष रई, तो इसकी अगुवाई तुरिम इन्ना पूजा पाठ और प्रार्थना मना लगी। अदी के बाद में डपन तनन होरमत मिलरार के एम पूरा का पूरा चाला आयो गही और धर्मेस गही आह्वान नुम और पूरा का पूरा ई सरना जो झंडा रई, इदिन चाली नुम चाला गही जो शक्ति रई, पूरा का पूरा शक्ति चिओम। तो इस मंगू राम हिकदस, इस एंग्है गने इन्ना कुद्दा कुद्दा बहुत संगे चिआलदस। बहुत सारे आलर इन्ना बरनर, लेकिन फिर भी आर गही विचार सत्य गही मल्ला और सत्य गही पवित्रता गही मल्ला, से चलते बिछड़नर कानर। बहुत सारे लोभ रई, लालच रई, ईर्षा रई, द्वेष रई, बहुत सारे कुछ न कुछ इच्छा रई, आ इच्छा पूरा मल मनी तो होरमर आ साइड मनर कानर। लेकिन चितरंजन उराँव के साथ में आओगे तो आपको यही मिलेगा कि आपको धर्म कर्म मिलेगा। और धर्म कर्म क्या है, सरना क्या है, और धर्म अपना जो समाज क्या है, इस चीज़ के बारे में जानकारी होगा और दूसरी जानकारी हमारे पास में नहीं मिलेगा। जय सरना। जय सरना।